Obama hasi hot kaya mansi, hado unyama halam kaya hamba. Pobai ngai ka, nangai mong kambai ngalai sa tu jam tu, ngalai sa kong tu ngali tu, hado nang yang mong yang si pobai. Ki kon hado dalok pokon hado, ni hado da pedak hado ha kumaliya. Ani ki kon diak pong, hado buni nang yang bahan, buni ko bang tu buni nang yang han, ki kon nang pamulong ko ba, hanang ka haba ya hado, hado nangi tang palo puli ko yo, pokon hado. Buni ko long ilam do, hado buni nang long mai achihan. Buni ko kai do, hado buni nang ko thong ya bahan. Buni nang lo sangchik lo mai po chik si bahan. Buni nang lo mai po hon atang tan bahan. Pang tung ngalai haba, nang lo yang di wang pong long ni nuwa si ngai si, ngai e po syak ta ya tu. Ngai nang ko ki kon lo kutupi, ngai nang kang siang po long thil ko kutupi, nang kang siang ko long kutup nang ayan, nang mok siang ko kulo no supi, nyu po won po ko sum lang tu, ini ha tu dai da kang mai si yong tu, me nang ko haba ya nang ngai yang ni, nangi nang mai po tu le nang ko la tu jai, ha tu dai tu po tu le nang ko tu kang, ha ko po ko dai tu, ha tu po tu dai, ha le po ko ko tu dai tu. Thank you.